Сӥлен, картошкаен, сылалтэм кубистаен, чорыген, пешникен, кузятэмен, бакча емышъёсын пӧртэм пушкесо 10 тонна пельнянь сиизы фестивале вуэм куноос. Ижкарысь Киров нимо парк ческыт сиськыны яратӥсьёслэн интызылы пӧрмиз. Мылкыд туж умой, малы ке шуоно, пельнянез туж яратӥськом сиыны. Котьмаен, но мон тужгес но кубистаен яратӥсько. Нош картэ сӥлен яратэ. Кемалась потэ вал мыным пельмень сиыны татчы. И туннэ решили одӥг пол хоть ветлыны татчы. Ми яратӥськом пельмень туж. Сӥлен. Ну, твороген пӧралляськом тоже пельмень. Картошен. Ну, в основном, шемгес сӥлен. Асьмеос дорын но яратӥськомы пельнянь пӧраны. Ну, ми Башкириысь удмуртъёс бере бадӟымгес пельнянь пӧраськомы. Ну, толалтэ шемгес сое сиськомы. Ужрадын сюдӥзы кырӟан-эктонъёсын но. Пельняньлэн дунневыл нуналэз фестиваль сизьыметӥзэ ортче, туэ удалтӥз куазен но. Туэ ортчем фестивальлэн аспӧртэмлыкез — пельнянь нискыланъя парад. Мылкыд карисьёс асьсэлэсь салазкиоссэс, тюбингъёссэс пӧртэм сямен чеберъязы. Котькудӥзлэн паймымон но тунсыко, кылсярысь, Ижкарысь Мерзляковъёслэн инсьӧр улосысь нискыланзы. Тӥни та инопланетянъёс лыктӥзы праздниклы, посвящённый пельменьлы. Со тюбинг, тюбинг вылэ тӥни бумагаос шелякылэмын, материаллэсь пельмень выремын. Спортэз гажасьёслы но мӧзмыны дыр ӧй вал. Ёросъёсысь вуэм командаос спортъя вожвылъяськонэ пыриськизы, гын сапеген хоккей но шудӥзы. Там мынам атае, сузэръёсы, нылпиосмы, ми шудӥськом вал Пичи Пургалан «Чужонболэ». И таре ми лыктӥм вормыны. Ну, учком, кызьы пӧрмоз. Кужмо луэмзэс эскеризы пельнянь ран бызьылонъёсын. Мылкыд карисьёс 1, 7 но 21 иськем сюресэз ортчизы. Котькудӥзлы пельнянь медаль кузьмамын. Привет, спортсменка! Молодец! Молодец! Пельнянь ужрадлы сӥзем спортъя бызьылонъёсы Элькун тӧро но пыриськиз. Александр Бречалов 7 иськем ортчиз. Туэ пельняньлэн дунневыл нуналэз удмурт пӧраськемъёслы сӥземын. Удмурт сиён-юонъёсъя мастер-классъёс кӧня ке толэзь ӵоже быдэс Элькунын ортчылӥзы. Мон оскисько, ужамы со бордын, фестиваль бере, оскисько, фестиваль бере котькуд ресторанын но кафеын, котькуд ёросысь столовойын луоз именно меню, кытын луозы удмурт сиёнъёс. Пельнянь удмуртъёслэн сиёнзы, огкылысь пусъё шаерамы улӥсьёс. Озьы ке но, таин ваньзы соглаш ӧвӧл, мукет кунъёсын улосчиос но пельнянез ас сиёнэнызы лыдъяло. Чапак вуоно арын соосты йылоллы пӧрмем ческыт фестивале ӧтьыны малпало. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, Юрий Дроздов, «Иворъёс».